Gentle. Weekend. Kidit. James Akai. Weekend Akutai. Hah? Ya cï la cuai lë muɔny. Kef ya maka? Nda bi kelam rutani arude? Nda kwes ba. Yeŋö ye cɔl rutan? Ana, eh? Rutan yeŋö? Ana gul lek ya Weekend, rutan taki de mafi ya. Ye lɔ dï mana Arabic aja. Arabic tegil, Arabic katir ya. Inta kef? Ana zol ta Juba ya ma. Ku la ŋi nou, ku yïn wa piɔu lɔ ba bɛ jam Arabic. Weekend, malak ya? Rutan de mafi. Arabic, Arabic gono dore, bin wa. Kelem Arabic. Ma. Arabic tɔ̈ nou, Arabic kuai. Jam thoŋ Jiëŋ. Ta ma bi arif. Inta ma bi arif, ako tet. James Akai lo jela pi Arabic. Malu ya Weekend? Jela pi Arabic. Ta ajman wala kef ya? E pen to ko ba jeng malo no. Ana ma basi. Malu? Asim ni. Weekend do tai nas kwesin, eh? Ijolo Arabic, ijolo ŋi no man. Weekend, male ya, malu ya? Jam thoŋ Jiëŋ chan boy. Nas taki de wen? Ita kwes? Ana gultu lek ita kwes? Ita kwes? Nas kwesin? Eh? James, ya Arabic ijolo ŋi no man. Akutai. Jam thoŋ Jiëŋ ya. Malak, malak ya Weekend? Ita ajman wala kef? Ita ajman wala kef? Ita ajman wala kef? Ma ta gul hajat ka dere aje. Hey! Eh? Weekend. Chai. Weekend. Weekend, malu ya maka? Weekend. Mai, thoŋ mera ni, thoŋ Jiëŋ kak no. Weekend. Thoŋ Jiëŋ man Weekend. Ŋa dal ki moi. Weekend yo moi. Jero be jagal we ni Arabic, ma yïn ate mai. Yïn kento. Ya to ŋoi, ma yi jelo ben, sen to wan, yi lo ben, ya na ben. Iri ben. Arabic moi iri ko cham wan, iri ko cham moi iri at iri. Ma ye kɔn te mi jama. Lo te wo ba ta ke. Ting man. Alo ya to grani mero, mero wa ji pe moi. Juba piali. Juba piali muɔny. Juba kwes, Juba kwes. Juba kwes. Weekend, Juba thok man. Thoŋ Jiëŋ wan chen jaman ma Juba liëŋ yic ko mo di di. Dua Arabic ta Arabic. Kita. Ke cïn problem. Wol bu la ta kan ta. Bala Juba, bala pi Arabic. It is very shameful for you to accept that.